ڈڈیال شہر وچ اک نئی چیز متعارف کرائی ہے، جیہڑی بجلی پر چلنی ہے۔ آئے ہو ہتھ سیکنے واسطے؟ تے سیکو نا، کیاں نسنے او، گھبرانے کیاں ہو؟ تے تساں واسطے انہاں اتھا ہیٹر لایا روڈا پر۔ سارے سیکو کھلے۔ اس چلہے نے کہ صرف بایو بیلٹ پینے، جس نے تساں 30 روپے نے بیلٹ جیہڑا نا، اک ٹائم وی جیہڑا نا، اس نے کھانا بنائی سکنے 30 روپے وچ۔ کٹے نا گوشت گلی جاسی؟ کٹے نا؟ ہاں، ہاں۔ اٹھاں نا گالو تاں گلسی، کہ اساں کٹے نا مارے۔ صحیح ہے، صحیح ہے۔ فیر ٹھیک ہے۔ باقی ہے کہ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش، اللہ تعالیٰ نی امان چ ہوسو۔ دوستو، فیر میں تساں نی خدمت کی حاضر ہاں اک نئی ویڈیو کے نال اور اک نئی چیز کے نال۔ جیسا کہ تساں چیز او پہلے تکی رہے او، اور چیز کہہ اے؟ جیسا کہ تساں تکی سکنے ہو، آج کل سردی نا موسم ہے، بارشاں نا موسم ہے، دھندا نا موسم ہے۔ ڈڈیال اتنی سردی پئی رہی ہے، پتہ لگنا برف پئی رہی ہے۔ بندہ اگے پچھے جانے جوگا کوئی نہیں ہونا، لکڑیاں وی نہیں گرم ہونیاں اس بارشاں وچ، کیونکہ لکڑیاں وی ٹھنڈیاں ہوئی گیاں، گیس تے لبھنی نہیں ہے۔ تاں اساں کی ساڑے بھائی ہورے ساہی گیس ایجنسی، تے ساڑے نال وقاص ساہی صاحب وی موجود ہے۔ انہاں اتھا ڈڈیال شہر وچ اک نئی چیز متعارف کرائی ہے، جیہڑی بجلی پر چلنی ہے۔ تے بجلی تساں پتہ ہے نا، دیہاڑی سردی دا موسم ہے، وافر مقدار ہی موجود ہے، بجلی بند شند کونی ہونی ہے۔ اے تساں چیز ڈڈیال شہر چ متعارف کرائی ہے، تے پہلی واری تکی ہے، اس سے پہلے ایہہ چیز تے ہے نہیں سی۔ تے اس نا کیا سسٹم ہے، اس گیس کی اساں کیا اے راشد صاحب کہ اے چلہا اساں وی اج تکنے ساں اسلام آباد، پنڈی، لاہور، گوجرانوالے میں اک گیس اتھے چیک کیتا۔ اس چلہے چ ہے کہ اک بھائی ادھر لاہور ہونے، جی۔ او دبئی توں آئے، انہاں لاہور اتھا اپنی انڈسٹری لائی ہے، جی۔ مینوفیکچرنگ کرنے پئے او چلہا اے، ایہہ چلہا۔ اس چلہے نے کہ صرف بایو بیلٹ پینے، جس نے تساں 30 روپے نے بیلٹ جیہڑا نا، اک ٹائم وی جیہڑا نا، اس نے کھانا بنائی سکنے جی۔ 30 روپے وچ۔ بایو بیلٹ ہے کیا؟ بایو بیلٹ ایہہ ہے کہ اے جیہڑا نہیں ایسا اساں نے، گوبر ہونا منجھیاں نا، اس گوبر کی جیہڑا نا انہاں مشینری جیہڑا نال کیمیکل لائی نا، تے اس کی جیہڑا نا انہاں تو اے جو مواد پینا، بایو بیلٹ جو تساں بولنے ہو، جی، جی۔ او کتنے نا لگنا ہے؟ او اساں کول پیا نے 350 روپے نا 5 کلو نا بیگ ہے۔ 350 نا 5 کلو نا بیگ؟ جی ہاں۔ کتنا ٹائم کڈھی جانا ہے؟ مطلب 5 کلو نا بیگ جیہڑا نا، او تساں پہ ڈیپینڈ کرنا کہ تساں اس کی استعمال کس طرح کرنا ہے، تاں ہن تک کس طرح او خریدنا ضروری ہے؟ او خریدنا ضروری ہے۔ نہ خریدے تے فیر تساں عام لکڑ نہیں جیہڑی آ، جس طرح کہ تساں، صحیح، بھائی لکڑ سجی جانی ہے تے استعمال نہیں ہونی ہے۔ صحیح۔ جس ویلے سجیاں ہون نا فیر ایہہ تساں استعمال کری سکنے ہو، تے جے سکیاں ہون تو او استعمال کری سکنے ہو۔ تو لکڑ اتھا پیسی؟ کیاں نہیں پیسی؟ میں نا، بایو بیلٹ کی نہیں ضرورت ہے۔ اتھا گوبر تے پا اتنی موجود ہے۔ لیکن دیسی ماحول ہے، بندہ اپنی بنائے۔ لیکن اپنے بنانے نا کجھ فیر اس نا مطلب تو 2.5 لاکھ خرچہ، تو اپنی بنائی کنسو، کوئی مسئلہ نہیں۔ تساں گیس کنی ہے تو سسٹم وی تو کنی ہے، سو جا نہیں، بنانے والا ہے۔ فیر ایہہ کرنے آں، ادریس صاحب وی آئے، تساں اساں ترے کوئی آپس چ جیہڑا نا کوئی سسٹم کوآرڈینیٹ کری نا، تے اک مشین آننے آں، تے ایہہ کوئی نواں مواد تیار کرنے آں، چلو اس نا فائدہ ہی ہے نا، نقصان تو کوئی نا۔ میں نا، او مشین وی آننے آں، تے سارا سسٹم اتھا بنانے آں، عوام کی بیچنے آں، کوئی مسئلہ، عوام کی دسنے آں۔ بایو بیلٹ، جسی اپنی زبان چ اساں کہی کے سکنے ہو، پا۔ اے اس نے اندر بنے، اے اس طرح سٹنے اس نے اندر۔ تے جوں جوں اگ مٹھی ہونی جائے، اسی اندر سٹنے جاؤ، تو اگ تیز ہونی جائے۔ باقی اس نے بٹن لگا ہویا ہے، اتھوں اگر تساں بند کرنا ہے یا آن کرنا ہے۔ اتھوں راشد صاحب جیہڑا نا بٹن ہے، اپنی سپیڈ گھٹی ودھی جانی ہے۔ ایسی کجھ سپیڈ گھٹی ایسی۔ ایہہ سپیڈ والا بٹن ہے؟ ہاں، ایہہ سپیڈ والا۔ اگر بند کرنا ہویا تاں ایہہ نیچا بٹن، اتھوں بند۔ ایہہ اتھوں بند ہو جانا۔ باقی ایہہ اس طرح چارجنگ والی تار ہے، اگر ایہہ تساں زیادہ گرم ہوئی جانا، اسی اتھوں چارجنگ ختم وی کر سکنے ہو۔ تے اس نے اگر لانا ہے، تے اس نے زیادہ وی ہوئی سکنا ہے۔ تو باقی اس نے پچھے فین لگا ہویا ہے، جیہڑا اتھوں ہوا دینا ہے، تے اگے گرم ہونا ہے۔ اس سردی نے موسم وچ اساں کی سردی لگی رہی سی، پیدل ٹری اساں، ہوا اتنی ٹھڈی پئی سی، اساں اتھا تکیا انہاں عوام کٹھی کیتی ہوئی ہے، اگے پچھے تساں تکی سکنے او، کافی عوام آئی ہوئی ہے اتھا ہتھ سیکنے واسطے۔ باقی اتھا کوئی ہور طرح چلہے شلہے تے ہے کونی جتھا عوام اپنے ہتھ سیکے۔ چلہا دسو، چلہا دسی رہیا، اس نے ریٹ تساں کول پیا، ریٹ کیا ہے اس نا؟ ریٹ اس نا 5000 روپیہ ہے۔ 5000 پاؤنڈاں وچ کتنا ہوئی گیا؟ پاؤنڈ دیو تے فیر اوپر 12، کتنے پاؤنڈاں وچ کتنے ہوئی گیا؟ تو تساں پاؤنڈاں وچ ہی آندا ہوسی نا؟ نہیں، نہیں، اساں پیسے چ آندا، پاؤنڈاں وچ نہیں آندا۔ تے کوئی اس کی گنجائش وی ہے یا 5000 فکس ریٹ ہے؟ چلو، جس طرح تساں آسو گنجائش کریے۔ نہ تاں 2500 ٹھیک نہیں؟ تساں مڑ چونا لوانے نال ہی دینا۔ میں آخنا تقریباً جیہڑا نا تساں موہرے اساں 500 روپے لیس کری، تساں 5000 کی 4500 روپے آفر لائی دتی تساں۔ تے گھر اگر چھوڑنا پئی جا تاں فیر؟ پٹرول تساں نا تے چھوڑی آساں، ایسا کوئی مسئلہ نہیں۔ ٹھیک ہے جی۔ سردی دے موسم وچ جیسا کہ پہلے او ہے کہ لکڑیاں سجی جانیاں، تے لکڑیاں بلنیاں نہیں۔ تے اس چلہے پر بندہ کوئی کھانا شانا پکائی سکنا؟ پکائی سکنا۔ دو ٹائم میں سکیا، میں چار ٹائم نا بنائی سکنا۔ خالی روٹی پکسی یا ہانڈی وی بنسی؟ میں نا، تساں کیا بناسو؟ میں تو آخنا سارا کجھ، سارا بندہ لکڑی کیسے بندہ استعمال کرا؟ ادھر تساں دھواں پینا۔ میں آخنا جناب، پہلے اے تساں کنی اچھو، تو برتن شرتن چاہی کنی تے تساں شروع کرنے، کوئی مسئلہ بنسی۔ کٹے نا گوشت گلی جاسی؟ کٹے نا گوشت گلی جاسی؟ کٹے نا؟ ہاں، ہاں۔ اٹھاں نا گالو تاں گلسی، کہ اساں کٹے نا مارے۔ صحیح ہے، صحیح ہے۔ فیر ٹھیک ہے۔ باقی ایہہ کہ کتنے ہک تساں ہیٹر آندے، سردیاں سارے اتھا؟ میں نا، اساں کول سن 30 پیس سن، لیکن ایہہ ہے کہ اساں کتنے ہک بیچے نے، کتنے ہک رہی گئے؟ 30 بیچے نے، 20 اج ہور سویرا منگائے، ڈیمانڈ سی۔ ڈیمانڈ کافی ہے؟ ڈیمانڈ کافی ہے۔ کیونکہ لکڑی والا پورا سسٹم آئی گیا۔ تو بارشاں چ جنہاں وچاریاں کول لکڑی نا کوئی سسٹم نہیں ہونا، انہاں واسطے بڑا مشکل ہونا۔ اور او تساں تکو ہن پار بھائی سجی نے، انہاں نے تکی سکنے کول لکڑی سجی ہے، لیکن او اک گھنٹہ ہوئی گیا انہاں، او اگ لانے پہ لگے، انہاں نی اگ جیہڑا نا کونی چلنی پئی۔ اتھا تساں 10 منٹاں چ نہیں پکائی سکنے یار۔ ایہہ تو سب فائدہ، اس نا بھئی کوئی نقصان وی ہے، اس نا کوئی؟ نقصان کوئی، نقصان کیا سی؟ نقصان سب بہت ہے، فیر بکنا نہیں ہے نا، سب تو فائدہ ہی پانے نا۔ تو تکی سکنے ہو، کل چلی رہیا سی، اس نے بجلی وی سسٹم چلی رہیا سی، اس ویلے اساں اس نی بجلی لائی ہوئی ہے۔ ایہہ ہن بنی گئی ہے انگیٹھی، سنگت تکی سکنے ہو۔ اے اس ویلے گرم ہے، اس ویلے سیک وی آئی رہیا، عوام انتظار کری رہی ہے، میں اٹھاں تاں ہتھ سیکاں۔ صحیح ہے۔ تساں ہن اے، جلو۔ عوام اچھا ہتھ سیکا، انہاں اس وجہ سے لایا، اتھا تساں ہتھ سیکو۔ کدھر آئے ہو، ہتھ سیکنے واسطے؟ تے سیکو نا، کیاں نسنے او، گھبرانے کیاں ہو؟ تے تساں واسطے انہاں اتھا ہیٹر لایا روڈا پر، تساں ہتھ سیکو کھلے۔ ٹھیک ہے۔ تے ہور وی ہے کہ نویں ورائٹی آندی ہے؟ نویں ورائٹی جناب، تساں کی ہیٹر چیک کرانے آں۔ چیک کراؤ نا۔ او سر چیک کرو، بہت اچھا ہیٹر ہے۔ جی، جیسا کہ تساں تکی سکنے ہو، نویں ورائٹی، اس ویلے اساں دکان نے، شاپ نے اندر موجود ہاں۔ ایہہ کیا چیز ہے؟ اے راشد صاحب ہیٹر ہے نواں، اور آج کل مارکیٹ چ استعمال کرنے پاکستان وچ، لیکن ایہہ اتھے کونی استعمال کرنے، لیکن اے کہ اس نے چ ایہہ فائدہ تساں کی، اے تو کول تساں سمجھ لگیا کہ ہیٹ کیسی ہے۔ اے یا صبح ہویا اتھا اس نے سارے، ہاں، یہی ہے کہ اس ویلے گرم موجود۔ گرم۔ گرم محسوس ہوئی رہیا نا۔ تے ایہہ کتنے کمرے چ تقریباً ہویا تاں بڑا ہی گرم کری؟ جتنا مرضی بڑا کمرہ ہویا، اس میں ایہہ لگیا ہویا 15 منٹاں چ کمرہ گرم کری۔ اے وی بجلی پہ چلنا ہے، گیس پہ چلنا ہے؟ اس نے اندر نا بڑا گیس ہے۔ ٹھیک۔ سلنڈر، سلنڈر، گیس نا لائی سکنے اس پر۔ جی ہاں۔ تے گیس پہ چلنا ہے۔ گیس پہ چلنا ہے۔ اس طرح دوآ ایہہ اس نا فائدہ ہے کہ تساں اس نے کوئی شادی ہے، کوئی اس توں علاوہ ہور غمی خوشی ہوئی ہے۔ غمی خوشی تساں، اساں اس کی رینٹ پر وی دینے آں۔ ویسے اس نی پرائس کیا ہے؟ اگر بیچنا ہویا، سیل کرنا ہویا تے؟ ایہہ 16500 روپے۔ تے رینٹ بڑی دیہاڑی پر ہو گیا؟ رینٹ اس نا اساں جیہڑا نا پر ڈے اس نا 2000 روپیہ۔ 2000۔ تے اس نے جیہڑا نا گیس نی بوتل تساں نی اپنی ہوسی، ہیٹر اساں کولوں تساں رینٹ پہ کنی جاؤ، 2000 روپیہ پر ڈے اساں تساں توں چارج کرساں، جیہڑا مرضی ایونٹ ہے تساں۔ جی، بہت شکریہ جی، تساں اپنی دکان نا وزٹ کرایا اور نئی نئی ورائٹیاں چیک کرائیاں، تے بہت اچھا لگا۔ عوام انشاءاللہ ایسی، ایسی خریدسی بھی اور پسند بھی کرسی ہے۔ تے جی دوستو، آج تساں فوٹیج چیک کیتی، آج یقیناً پسند کیتی ہوسی۔ تساں نی خدمت اس طرح نئی نئی ویڈیو کنی تے حاضر رہنا۔ تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔